Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ưh kơ đei bu lăm lu bơ̆n gơh arih mă ưh kơ đei hơdah. Hơdah jơ̆ tơdrong kăl păng gĭt kăl kơ tơdrong arih kon bơngai. Yang Yêsu đei pơma khan, Sư bơih jơ̆ hơdah kơ teh đak, păng kư̆m krao rim 'nu bơngai lui kơ Sư jing hơdah. Mă lei, dang ei lu bơ̆n hăm oei arih thoi ŭnh hơdah ưh? Păng lei ŭnh hơdah lăm bơ̆n hăm đei jing măng mu ưh? Năr 'nâu, năr mă 20 khei 9, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Paul J. Palma, kơ̆l bai Kơplah hơdah jing măng mu. Lăm năr 8 khei 4, sơnăm 2024, rơbâu kon bơngai jơ̆p kơ dêh Hoa Kỳ, Mexico păng Canada gơh đei 'bôh minh tơdrong gom klŭp đĭ măt năr. 'Nâu jơ̆ tơdrong măt khei klŭp lê̆ đĭ măt năr pơm kơ teh đak đei oei lăm măng mu lăm jơ tŏ sĕt. Mă lei, jơ mă rang hơdah hloh đei truh đơ̆ng rŏng kơ noh, kơplah măt năr 'bôh 'net 'net, chĕp hơdah pơchrang dơ̆ng. Mă đơ̆ng dôm kơ trong blŭng a lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei chih khan đơ̆ng blŭng a: Teh ưh kơ đei rup păng ưh kơ đei kiơ, măng mu gom đĭ đăng. Mă lei, 'Bok Kei-Dei khan, athei đei hơdah, na đei hloi hơdah. Blŭng a chăl 1 trong 3. Đơ̆ng noh, Sư đei pơjing tơdrong 'blep trŏ, tơdrong tơproh 'lơ̆ng, tơdrong 'lơ̆ng kơ đĭ đăng sem tơrong, păng pơjing kon bơngai kiơ̆ thoi rup Sư. Kon bơngai jơ̆ kơjung păng tơm đơ̆ng tơdrong pơjing. Sư pơjing 'bok Ađam păng iŏk kơting jơmir sư wă pơm yă Êwơ. Kon bơngai jơ̆ minh tơmam mă đei 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat, đei 'măn ăn rup đơ̆ng Sư. Lăm pơgar Êđen, bơngai drŏ-nglo păng bơngai drŏ-kăn pơchrang tơdrong ư-ang đơ̆ng Tơ'ngla pơjing bơ̆n. Mă lei, kon bơngai đei pơ̆k huŏng yua kơ pơang, dah rơih pơm tơdrong 'Bok Kei-Dei khă, yua kơ lăp 'bôh tơdrong 'noh 'lơ̆ng lăm măt bơ̆n. Lăm pơgar Êđen, 'bok Ađam păng yă Êwơ đei rơih sa plei 'long băt kơ tơdrong 'lơ̆ng păng tơdrong kơnê̆. Yua kơ măr sư 'bôh plei 'noh, noh rŏ kơ sa 'lơ̆ng nham. Na kư̆m lăp măt păng gĭt yua kơ wă pơih kơ̆l 'ngok hơgei. Blŭng a chăl 3 trong 6. Đơ̆ng blŭng a, tơdrong lăng rŏ kơ 'lơ̆ng ưh kơ trŏ kơ tơdrong trŏ lăp lăm măt Kră Yang. Lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Luka, Yang Yêsu kư̆m đei khan tơbăt kơ lu bơngai pơhrăm gah minh tơdrong pơm kơ tơchĕng ưh kơ trŏ thoi kơ lăm tơdrong arih. Thoi noh, na iĕm athei kơchăng hli kơ ŭnh iĕm păt. Dah akâu bơ̆n jang 'lơ̆ng ưh kơ đei pơm tơdrong kơnê̆ tŏ sĕt, lei akâu bơ̆n dang jing hơdah 'brach kư̆m thoi ŭnh kơđeng pơchrang hơdah kơ bơ̆n rang achal. Luka chăl 11 trong 35 păng 36. Hơdah mă Yang Yêsu pơma truh jơ̆ hơdah truh đơ̆ng tơdrong tơpăt tơpă. Lăp đei hơdah 'noh đĕch pơchrang kơ dôm kơ mum măng mu lăm kon bơngai. Păng bơhngol lu bơ̆n gơh pơchrang kơplah jơhngơ̆m đei pơih sơng iŏk hơdah đơ̆ng tơdrong tơpă Sư. Yang Yêsu đei tơbăt: Thoi noh na iĕm athei kơchăng hli kơ ŭnh iĕm păt. Minh 'nu bơngai gơh tơchĕng khan kơdih oei arih lăm hơdah, mă lei tơpă tă kơ oei hơlĕnh kơdih kâu. Hơdah mă kon bơngai 'noh iŏk pơm pơhiôk lăm jơhngơ̆m gơh jơ̆ dôm tơdrong kĕ jei, tơdrong lui, tơdrong tơ'bôh gah 'nguaih, dah dôm kơ tơdrong jang mă teh đak khan jơ̆ 'lơ̆ng rŏ. Mă lei dah dôm tơdrong 'noh ưh kơ truh đơ̆ng tơdrong tơpăt tơpă đơ̆ng Kră Yang, ưh kơ lĕch đơ̆ng jơhngơ̆m hli yom păng 'mêm kơ Sư, hơmơt dêh kơ sư gô jing măng mu thoi nơ̆r tơbăt đơ̆ng Yang Yêsu. Yang Yêsu pơma dơ̆ng: Dah akâu bơ̆n jang 'lơ̆ng, ưh kơ đei pơm tơdrong kơnê̆ tŏ sĕt, lei akâu bơ̆n đang jing hơdah 'brach. Kư̆m thoi ŭnh kơđeng pơchrang hơdah kơ bơ̆n rang achal. Dah hơdah đơ̆ng Kră Yang mơ̆t tơ rim anih lăm tơdrong arih, bơ̆n ưh pă arih lăm tơdrong hơlĕnh, dah lăm dôm tơdrong yoch tam mă tơbral. Mă lei kơplah 'noh bơ̆n gô gơh hơdah đĭ, jing hơdah rơđah hloh, pơchrang tơdrong ư-ang 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Thoi kơ tơdrong măt khei gom klơ̆p măt 'năr pơm kơ đĭ teh đak oei lăm măng mu, tơdrong arih gah bơhngol lu bơ̆n kư̆m gơh đei tơdrong yoch jŭm iŏk dah lu bơ̆n ataih hơdah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Yua kơ thoi noh, bơ̆n kư̆m kăl kơ ăn dôm tơdrong ơh sơngon, tơdrong yoch, blĕk hil dah pơchah lăm tơdrong arih đei Kră Yang huay kơ jô̆ yo păng pơklaih. Na wă kơ minh năr 'nâu kơnh bơ̆n gô gơh 'bôh kon 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong ư-ang rang mơnhal đơ̆ng Sư, păng lăm jơ năr ei lu bơ̆n gô gơh tơplih thoi Sư, đei krôp gom đĭ đăng lăm tơdrong ư-ang ling lang đơ̆ng Sư. Thoi 'bok Yôhan đei pơma: Ơ lu bôl buăl mă juăt păng inh tơpă, dang ei bơ̆n kon 'Bok Kei-Dei, sơmă bơ̆n ưh tam băt bơ̆n gô jing thoi yơ ning mônh. Mă lei bơ̆n băt tơdrong âu tơpă, lăp Yêsu Krist jur tơ ala teh âu ning mônh, bơ̆n gô jing thoi Sư, kơlih kơ bơ̆n gô 'bôh Sư tơpă. Yôhan 1, chăl 3, trong 2. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei jơ̆ hơdah kơ kon. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo kơ lơ wơ̆t kon đei ăn kơ tơdrong yoch păng tơdrong hơlĕnh pơdăr pơm pĕng hlơp hơdah tơpăt tơpă đơ̆ng Ih. Năr 'nâu kon apinh tơbral 'bơ̆t anăp Kră Yang păng krao apinh hơdah đơ̆ng tơdrong tơpăt tơpă Ih pơchrang lăm jơhngơ̆m lơ măng mu đơ̆ng kon. Apinh Ih tơplih ăn kơ kon jing minh 'nu bơngai ba hơdah păng tơdrong tơplih truh kơ teh đak 'nâu. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh dơ̆ng pă minh wơ̆t dơ̆ng tuh tơ'bĕnh lu nhôn hăm hơdah tơpă đơ̆ng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih. Hơpơi kơ tơdrong hiôk chơt tôm mah đơ̆ng Ih pơchrang lăm jơhngơ̆m lu nhôn, sŭt pơđĭ dôm tơdrong măng mu tăp dăr inh. Wă kơ lu nhôn pơchrang hơdah ưh kơ pơdơh đơ̆ng Ih kơ teh đak oei kăl kơ đei pơchrang hơdah. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Yang Yêsu krao lu bơ̆n athei arih lăm hơdah păng gô jing hơdah kơ teh đak 'nâu. 'Nguaih kơ nơ̆r khan tơbăt athei pơ'lơ̆ng, 'nĕ kơ ăn hơdah lăm jơhngơ̆m jing măng mu. Thoi noh bơ̆n athei lăng hơlen wă lăng hơdah ayơ oei lăm tơdrong arih bơ̆n. Jơ̆ tơdrong tơpăt tơpă đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, dah tơdrong hơgăt kơdih đơ̆ng kon bơngai. Păng đei tơdrong kiơ oei pĕng lê̆ hơdah đơ̆ng Kră Yang lăm tơdrong arih buăl ưh? Hăm trŏ, noh jơ̆ minh tơdrong yoch tam mă tơbral, dah minh tơdrong pơang gah akâu jăn. Lăm năr 'nâu, Yang Yêsu krao rim 'nu lu bơ̆n athei lăng hơmet lăm jơhngơ̆m kơdih 'bơ̆t anăp Sư, păng ăn kơ hơdah tơpă đơ̆ng Sư dŭt 'bơm păng tơplih tơdrong arih bơ̆n. Wă kơ tơdrong arih bơ̆n thoi kơ dôm kơ-ŭnh hơdah pơchrang 'bôh tơdrong ư-ang đơ̆ng Kră Yang 'Bok dŏng pơklaih kơ dôm bơngai jŭm dăr. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơnĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.